Ntum bruk salih yua hajat anghen thong lavang tuh tuh ngă ka bruk ta mâu ta biă yua ntum ră akei ñu hajat salih. Pă nơ̆ kan Đồng Tháp năn ôh tuh čang tăn tŭ păn jan mai ntum ră yau ka lĕ ăn trôm biă ta rah thong ka ră ti ta ƀôi ta kai hajat ta mâu ta biă biă ka yon thong ralo ka urang ră čă tŭ mtai ntum sai pă sang ƀuh ră. Tui kan ntum ră mơnơ̆ng krah mông yơh prun Java bruk salih ka rai nây năn hajat pă thâu ka tha kun ră ñu ƀă čă pi râu hâu tă tăng thong a čăn ti ƀă čă prong ta pă. Ta lĕ ta biă ta rah a lơ tiểu cầu thong ka ră nây nây năn pă tŏ ƀă thong ka ntum bruk pă điă năp điă mai ralo sai. Prei ka tuh hâu pă sang mông čĕ pă ču ră ăn trôm biă ta rah. Ƀuh ka neh ñu ră čă tŭ ralo năn mta ñu phung ta kô̆ ta ngăn ta kai năn biă rah nây. Ntum rơkâo rơkun ră čă yau ră neh nây năn čang ôh ta kĭ ƀuh pă ka ta nŏ pă Sa Đéc ôh tuh pă dơ vơ̆ pă nŏ urang ta kô̆ ră klong. Bruk ñu salih ka rai yua ră lĕ ăn trôm biă ta rah nây tuh hâu ƀuh pă urang prong. Ta ngăn ta kai ta lă năn măn păn bih ôh ka thâu kê. Sai prong pă čơ ôh sai tuh sa hnơ̆ng sai tuh kô̆ ră nây čă. Ralo ră ƀă čă ka rai ti kâo tuh hâu ta jơlan nao ta kô̆ ka yon thong ñu salih ta biă ka rai. Hơtah yau ră ta ngăn ta kai čă ƀôi prei ka hâu pă ta mưh thang ču. Blo ră neh nây năn hajat tuh hâu ralo a čăn ti. Ñu ƀuh pă ta lĕ năn biă ralo sai sa hnơ̆ng lĕ hâu kê ôh mơ̆n tăn sai thư klâu năn ñu ka ta mâu ta biă lŏ năn tŭ năn sai mơ̆ng hơi. Yua biă năn ntum ră ƀă ñu biă ta kô̆ ta lăm pui thun yam ta pă ka pun păn jan. Blo mơ̆n ka bruk ta mâu ka yon tuh prei ƀuh ka ta năp ră nây ñu tuh hâu salih. Tui ka pi thă čang kĭ ră akei nơ̆ kan Đồng Tháp mơ̆ng ti kŏ thun ta nây Đồng Tháp tŭ ƀuh tham pâu mơ̆ng tôh ƀăng ka ră ăn trôm biă ta rah. Čĕ tham pâu ƀăng ka urang ră ƀôi ta ngăn. Pi tây ntum ră nây năn hajat biă ta kô̆ pă kăp thong ta thun ka rai tuh ka rơp kŏ thun blan 3 nây năn hajat ta kô̆ tăn pă mtôh rang. Gia tăng thời điểm này là tương đối nó bất thường đó. Đây là thời điểm mà Ñu ta kô̆ ta lăm tŭ nây năn ñu ƀuh ka rai nê ơ jao năn waktu klong ka ră nây ñu ta mâu ta biă ta lăm waktu blan jan. Năn sai mei mei man čih ka win tam tơ lavang ka ră neh ñu đei ta lăm mông mang năn sai čĕ ka mơ̆ng lăm pleh ka čăm mŏ. Tha bruk prong năn sai čim čă ka vaccine čang čă ka ră mơ̆ng ti ka ră neh 4 thun ta kô̆. Tuh ră ngăn kai ƀôi năn ñu ta pă ƀăng huă yua năn sai rao ka ya kan ka či či ta lăm bruk ƀăng huă. Tay chân miệng thì nó liên quan nó lây qua đường tiêu hóa, cho nên vấn đề vệ sinh rửa tay thường xuyên rất là quan trọng. Cái thứ hai là vệ sinh các cái vật dụng, các đồ chơi của bé, cũng như là các cái vệ sinh trong ăn uống, chế biến thực phẩm, vân vân. Ta nŏ mơ̆ng yơh prun Java Đồng Tháp pă tuh sa grun bruk salih kĭ đang čua thong ka prun ngă ră biă sa măn. Hâu ăn măt năn ntum ka lavang kun ră lĕ ăn trôm biă ta rah thong ka ta ngăn ta kai tuh tui ka tŭt bơ̆ ôh. Đôm kăn ta lăm rơkâo rơkun nây năn hajat ñu biă ta ta biă. Bruk čăm ngă tŭ nây năn ê hơtai ta kô̆ kăn ntum ka ta năp čang čă ka čĭt ră.